Stwi na stabban sīndi esturēita. Esturēita teinū dirēi en men. Ā, iznīkusi. Adder stwi dabber ast stabbikai sen lāuksnan. Sta ast lāuksna, mazzi būtwei sāuli. Kits stabbiks turri kittan globālin, esturēita be zentlāi. En swintikan smelnikai globāwusis na stabbikans, spārts grazzu. Mennei spārts padīnga, kaddan ast galīmban be zaljan. Stwi dīgi mazzimai dirītwei. Na kittan pāusan ast sāuli. Adder stwi ast. Stawīdan. Stwi ast sastan, na kawīdan mazīngi sīndītwei, be ast enimumni, kāi na eraīnan sastan ast zentlan. Stwi ast stawīdan zentlan. Kittan sastan turri stawīdan zentlan. Anga sta ast pannu, anga undan. Perwaidinnusi undan. Mazzi būtwei dīgi mēniks. Stan zentlan ast mazzi būtwei dwāi zirgāi, mazzi būtwei kurka. Stwi ast stawīdan zentlan. Mes plūwusis, plūwusis, be perplūwusis prei stawīdan pilligarban, kawīds ast kīrsa appin, be teinū dirēimai, ka stwen ast en pilligarbas wīrselju. Spārts labs wīns šandēinan. Bēi 31 grāds. Adder jau bētan. Spārts līkuts en gnesenewīngis pilligarbs. As mēri, sta ast alkas garbs. Alkagarbis. Appi ast stwen zemmai. Anzans. Be stwi ast līkuts apereīns prei anzanan, prei stan pilligarban. Pilligarbs ast līkuts, adder perwaidinnusi en wārans kērdans tāns bēi debīks.